Ki samla pule ha Tura Government College ki la jied ha ka 28 tarik u Nailur ia ki nongkitkam ba thymmai kiba kynthup ia u Anand Ch Momin, President, Daniel Anthem A Sangma, Vice President, Jerry Sengchang A Sangma, General Secretary, Anyo Ch Marak, Assistant General Secretary, Israel Ch Momin, Games and Sports Secretary, Tariang A Sangma, Social Welfare Secretary, Miss Neha A Sangma, Girls Common Room Secretary, bad Changkimra D Shira, Literary and Symposium Secretary. Start mo? Dingtang mancha mitela ia nambegipa somoina, angni bimingkon Jerry Sengchang A Sangma minga. Anga ia Tura Government College TGC election 2022-o General Secretary post-na chakataha, aro anga ia post-o chakatenba chegipa ong·aha. Anga 669 vote-chi amaha, uandake iasan angni aganani ong·aia. Ia mikkangchi anga ia Tura Government College-ko namdapatna miksongenba ia election-o re·baha aro chegipa ong·aha aro support ka·gipa sakantini dakchakanichi anga ia somenbako chena gita man·aha. Uandake anga mikkangchi ia Tura Government College-ko namdapatna kamrangko ka·anggen inba bang·gija agananiko dakna kusi ong·bea, mitela. Dingtang mancha sing·anina mitela. Chingni manifesto, chingni campaign-rango, chingni ku·chake ra·ani gita bang·en gnang. Uarangoniko beben chinga gimikko chu·sokatna man·gen, uandake ong·ja. Indiba chingni miksonge ra·baanirang gnang. Ia Tura Government College-ko niatgenchim ong·ode, toilet-rangba beben chu·onga, indiba rongtal an·talja. Uarangko namdapatgen. Aro chinga ia college-na wifi privilege-ko nangchongmota. Maina da·oni chasongode internet-ko namen nangchongmota, uni gimin altuae network-rangko man·a gita ba connect ka·enba ta·rake Google-rangoniko sandina man·a gita ua wifi privilege-ko ra·bana gita miksongenga aro uandake batanggimin somoirango 2017-onasan ia Tura Government College-ni magazine-rangko nikna gita man·aha. 2017-oni da·o 22-na kingking chinga magazine-rangko nikjaha, ia Tura Government College-niko aro calendar-ko nikjaha. Uandake chinga mikkangchi iarangko bikotgen inba chinga miksongenba re·baha aro bikotchongmotgen. Jedake ia magazine-ko bikotanichi ia Tura Government College-o napgipa poraigiparang jerangan lekka sena changachim, poedo sena changachim, golpo sena changachim, uarangko promote ka·na gita chinga dakchakgen inba bang·gija angni agananiko agane matchotata, mitela. Mitela sing·anina, beben dingtang mancha department room dongja Garo department-na, Garo Honours dakgiparangna, uni gimin man·a dipet chinga uarangkoba dingtang department-na dabina gita chinga ja·kuko ga·anggen.